Lere Anan Timur hamonu matan-been iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, tanba relembra kompromisu iha ai-laran ne'ebé prontu mate ba Timor-Leste. Hafoin akompaña notísia tristeza kona-ba falesimentu antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, domingu kalan ne'e, iha segunda dadeer ne'e, líder nasionál Lere Anan Timur ba kedas rezidénsia saudozu Lú-Olo iha Farol, Dili, hodi observa preparasaun sira atu simu kadáver saudozu Lú-Olo nian ne'ebé tuir ajenda sei to'o Timor-Leste iha tersa dadeer ne'e. Ba jornalista sira ho matan-been, líder nasionál no Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o nia sentimentu triste, tanba lakon kompañeiru da luta di'ak ida, no mós lakon aman ba nia oan sira ne'ebé idade sei ki'ik. Lere Anan Timur haktuir saudozu Lú-Olo nu'udar kompañeiru da luta no maun iha tempu okupasaun Indonézia, ne'ebé prontu terus hamutuk no iha kompromisu, prontu atu mate hamutuk, hodi liberta nasaun ne'e husi invazaun Indonézia. Lú, hanesan ha'u-nia kamarada, ha'u-nia irmaun. Ne'ebé uluk ami moris hamutuk iha ai-laran. Uluk ami-nia kompromisu atu mate hamutuk, tanba terus hamutuk. Ha'u hanoin katak nia husik mundu ida-ne'e sedu liu. Sedu liu tanba nia depois de funu mai harii nia família. Iha oan, iha feen, agora nia hanesan ha'u dehan katak nia sedu liu, tanba nia husik faluk oan-kiak ne'ebé ke loloos ne'e seidauk labele hela mesak. Ha'u la tau problema ba partidu, la tau problema ba Estadu. Ha'u hanoin katak Estadu, partidu ema barak atu bele bá tuur iha ne'ebá. Maibé ha'u tau problema ba família. Hanesan mós veteranu sira seluk ne'ebé ke ohin loron la hamutuk ho ita. Ha'u tau problema maka ita nu'udar ema, nu'udar xefe da família. Ha'u hanoin katak halo falta boot ba faluk oan-kiak. Dala boot ita, ha'u hanoin katak husi mate ho tinan ita la sees, ne'e? Husi la sees, mate ona. Maibé triste, ita lakon ema di'ak ida iha família nia laran, di'ak ida ema rezisténsia ne'ebé ke ami uluk, ami-nia kompromisu atu mate hamutuk, maibé ami-nia destinu naruk mai to'o ohin loron, nia uluk ona, ami sei hela, ami reza nafatin. I ninia klamar iha mundu seluk mós, tau matan ba ita nafatin. Ba ninia alin sira ne'ebé ke ohin loron sei moris, tau matan ba faluk oan-kiak, atu bele hetan moris di'ak, haksolok, hakmatek iha mundu ida-ne'e. Líder nasionál ne'e afirma Timor-Leste sei presiza líder di'ak hanesan saudozu Lú-Olo, hodi kontribui ba dezenvolvimentu Estadu nian, hanesan hatudu iha tempu okupasaun. I loloos ne'e nia moris para ami hamutuk nafatin, hanesan maluk sira seluk, hanesan mós oan sira, alin sira intelektuais, ami hamutuk, tau hanoin hamutuk, atu bele dezenvolve ida-ne'e, atu liberta ita-nia povu husi kiak ho mukit, maibé. Hanesan ha'u dehan katak ita la sees husi mate. Nia lakon ona, nia sedu liu. Husik nia faluk oan-kiak ne'ebé ke ohin loron la hatene Estadu aban-bainrua tau matan, la tau matan. Porke ha'u haree mós faluk barbarak ne'ebé ke ohin loron sira halerik, sira ho matan-been, maibé dala ruma sira moris iha situasaun ne'ebé ke Ha'u últimu hasoru malu ha'u maka iha 20 de Maio, ou antes de 20 de Maio, kuandu ami na'in haat ka ami na'in lima hasoru malu haree kona-ba proposta Falur ninin ne'ebé ke hato'o mai ami atu haree kona-ba reforma sira-ne'e. Hanoin katak ninia mensajen ba ita hotu, ba ami nu'udar Fretilin, maka ne'e, ita hamutuk, maka ita labele la'o ba oin, ida-ne'e. Saudozu antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hakotu peregrinasaun moris iha domingu kalan ne'e iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, hafoin hala'o tratamentu intensivu kuaze fulan ida. Saudozu mate ho idade 72 no husik hela nia kaben ho nia oan na'in haat, mane na'in tolu no feto ida. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.